Mas, fana'an, takkilo' i taotao pat siña makahat. Pues no, lao guåhu nai sa' scientist nai, ayu na mana'huyong ayu ta guihi i latte, no, sa' an kumahulo' nai sa' ayu na hulo' ya na'fana'gåga'e' nai, siempre sulon påpa' sa' kumahulo' hulo' gui', pues toma'i gui', pues put påpa'. Ayu ha' nai ma usa para protehi-ña, para no ko'li' gaga, chå'ka ma hala, only guåhu, no, only para i lanchon grandi, sa' ma, hunggan, ayu ma cho'cho'gue. Lao para u gusta, no, ma usa nai, no, para u usa para halåbas, sigi unu ta latte stone, no? Ya guåhu makahåga' nai, fine'nana, i Nasion Chamoru, si Debbie Quinata på'go. Ya guåhu maga'håga' i taotao-måmi na native rights. Estague' simbolo, maolek, okay? Put representa nai, put na'an i taotao-ña nai na estague' nina'i-mu nai, no, åhe', ti nina'i-mu lao estague' muna'chetton, no, guatu gi taotao-mu, no, sa' estague' nai, no, i kutturå-ta. Esta un lå'la' ya un usa håfa siha, put un lina'lå'la' i taotao. Sa' i kuttura nai gi kumekeilek-ña. Åhe' ti fektos, ti fektos nu kuttura åhe'. Simbolo ayu siha. Okay? Ma'pos ta, esta Dios ta.